Kusei dombo 6, sambat 5 ñam dombo 9, sambat 17. Noalok kasat. Tɨmbi Molomdɨ kwelan amatam yambɨ nandɨ tɨñguk wɨn, endok kolanjɨlɨ wopumda sɨnɨk tañguk. Tɨmbi endok gɨnañ nanandɨnjɨlɨ nepek kolan doñgot pasem tañañguk. Molomdɨ wɨndɨñ yambɨ nandɨmbi, endok gɨnañlɨ mɨlapta sɨnɨk taumbi, amatam ep tɨmba indaumbi, kwelan yapɨkuk wala nandum blalaumbi eñguk. Nak kuseinan gan amatam wakɨt ilalok ba klinalok gaut, ba monok pɨlɨlɨp eyañ, ba gaut kwet plon londɨkañ, wɨn ep tɨmba indañgut, wala nanduam blalalak. Wala tɨmbi nak nɨsɨñ gɨtɨk kwelan nanin ep wɨlaimbi ep tɨmba taleukak. Molomdɨ wɨndɨñ eñguk. Gañgan endɨ ama no koi Noa enda sɨmbai kɨndem dañguk. Noalɨ dɨñgwinda nondum wopum wandin no tɨñguk. Noalok kasat wɨn ñɨndɨñ. Endok nɨñañgi tɨpet gɨt no wɨn Siem, Yafet gɨt Ham. Noa endɨla ama dɨndɨm. Tɨmbi gɨnañlɨ Kunum Yambat tɨke gal kwambɨndam kuñgukta tɨmbi amatam nain wolonda kuñgɨlɨñ endok boñgɨpsɨnan en noñgan doñgot kolan nonɨm palɨmɨñguk. Gan amatam dɨwɨn gɨtɨk endok gɨnañ nanandɨnjɨ walɨ Kunum Yambattok dainan kolan gɨtɨk. Tɨmbi endok tɨpiñpiñjɨlɨ kwet gɨtɨk tokñeñguk. Wɨn kwelan kuañ gɨtɨk endɨ kuñgunjɨ kuum kolañgukta tɨmbi Kunum Yambattɨ dei posɨnembi kañguk wɨn kwet kola taleñguk. Wɨndɨñda tɨmbi Kunum Yambattɨ Noala nɨñguk. Kwelan kuañ endok tɨpiñpiññenjɨlɨ kwet tokñelakta tɨmbi nak ñɨndɨñ nanduam talelak. Nak mek endɨ gɨtɨk ep tɨmba taleumbi kwet wakɨt ep tɨmba kolanekalɨñ. Wɨndɨñda tɨmbi dɨk komba kɨndem dɨwɨn epmbi dɨñgwinda wopum no tɨmbi wolok gɨnañ wɨn nandɨ tuapi lakat-lakat dombekañ. Tɨmbi wolok pawan ba gɨnañ wɨn gwɨndañlɨ gal sipmekañ. Dɨk dɨñgwinda wɨn ñɨndɨñ tɨmbekañ. Wolok ombapñɨn walɨ kɨmɨka 130 meter, pɨndɨmñɨn walɨ kɨmɨka 22 meter, tɨmbi loloññɨn walɨ kɨmɨka 13 meter. Dɨñgwinda tɨmbepi plon mañan tɨpet gɨt no tɨmbekañ. Wɨn gwat no, boñgɨp no, tɨmbi lap no. Dɨk dɨñgwinda pawan kandañ yama kɨmɨlekañ. Tɨmbi pendɨm kɨmɨlepi pendɨm gɨt pawandok boñgɨpsetnan bañgak sɨlanin biukañ. Wolok loloññɨn wɨn kɨmɨka 44 centimeter gɨt nɨtepek. Wɨn sasale gɨt kolsalendok bium palekak. Tɨmbi nak mek tuk gwam wopum sɨnɨk tɨmba indaumbi walɨ kwet tuop sapak ñembi ama ba gaut kwelan kumbi sasale tiañ ya gɨtɨk wɨn ep tɨmba kolanekalɨñ. Wɨn endɨ gɨtɨkkandɨ tuk nañbi kɨm talenekalɨñ. Gan nak dɨkɨta toptop tɨmbi gep tɨmba londautak wala tɨmbi dɨk tam gwañgwa wakɨt nambɨñgai yanañgɨlɨmbi dɨñgwinda gɨnañ lonekalɨñ. Tɨmbi gaut kusei-kusei kwelan kuañ ba pɨlɨlɨp eyañ walɨ nɨm kɨm talenelɨñdok dɨk bɨt toñgaut wakɨt monok ba gaut kwet plon londɨkañ gɨtɨk wɨn tɨpet-tɨpet tamɨn no wapai no epmbi dɨñgwinda gɨnañ yanañgɨp loukañ. Tɨmbi dɨk nanañ kusei-kusei gɨtɨk sɨnlok gɨt gauttɨ nanelɨñdok wakɨt epmbi mep lom dɨñgwinda gɨnañ wɨsɨk kolekañ. Tɨmbi Kunum Yambattɨ nɨ-dɨkñeñguk wolok tuop gan Noalɨ tɨ-taleñguk. Tuk gwam wopum sɨnɨk indañguk. Tɨmbi Molomdɨ Noala nɨñguk: Amatam man ñɨndɨñgɨt kuañ endok boñgɨpsɨnan nak dɨk noñgandɨ gambɨ nandɨwam dɨndɨm tɨlak. Wala tɨmbi dɨtna wakɨt dɨkok tam gwañgwa ba nambɨñgai sɨndɨ dɨñgwinda gɨnañ lonekalɨñ. Tɨmbi gaut nokok dautnanan samɨlan sɨnɨk wɨn nanalok ba tapmalok tuop tañ wɨn gɨtɨk wapai seven tamɨn seven epmekañ. Tɨmbi gaut kusei kusei samɨlan nɨm gayañ gayañɨn sɨnɨk wandin wɨn wapai noñgan tamɨn noñgan epmekañ. Tɨmbi dɨk monɨk kusei kusei wɨn bo wapai seven tamɨn seven epmekañ. Dɨk wɨndɨñ tɨmbɨmbi endok sambattɨ kwelan nɨm tale sɨnɨk taukak. Nekta sande noñgan taleumek nak gwi nɨmɨlambi tim sandap 40 wolok tuop kwelan pɨumbi nak kwelan nanin gaut kuñguñ siat ep tɨmba indañguk wɨn gɨtɨk ep walaimbi ep tɨmbam talenekalɨñ. Tɨmbi Molomdɨ nɨ-dɨkñe tɨñguk wolok tuop gan Noalɨ tɨ-taleñguk. Noalok gwɨlat 600 tɨñɨlɨmbi tuk gwam wopumdɨ kwelan indañguk. Tɨmbi Noa wakɨt endok tam gwañgwa ba nambɨñii endɨ tuk gwam maklenelɨñdok pim ñambi dɨñgwinda gɨnañ loñgɨlɨñ. Tɨmbi endɨñgot nɨm. Kunum Yambattɨ Noala nɨ-dɨkñeñguk wolok tuop bɨt toñgaut kusei kusei samɨlan sɨnɨk ba samɨlan nɨm gayañ gayañɨn monɨk ba gaut kwet plon londɨkañ gɨtɨk endɨ wapai tamɨn tɨpet tɨpettɨ endoñ bɨmbi dɨñgwinda gɨnañ lo-taleñgɨlɨñ. Tɨmbi sande noñgan walɨ taleumbi tuk gwam wopum walɨ kwelan indañguk. Wɨn ñɨndɨñ indañguk. Noalok gwɨlat 600 tɨñɨlɨmbi gwɨlat wolok gɨnañ yakɨp noñgan gɨt sandap 16 taleumbi sandap wolonda kwet tawaumbi tuk kwet gañgainan kambɨl ombap pɨsenɨktan gɨnañ pakuk wolok daiñ gɨtɨk dɨlɨt tomɨmbi tuktɨ suwɨpi lambɨñ. Tɨmbi kunum gɨnañ tuk pesam gɨtɨk pɨsalɨmbi tuktɨ lamap pɨumbi tim sandap 40 wolok tuop gwi spot sɨnɨk walɨ kwelan wɨtañɨñ. Wɨn gwi kusei kɨmɨpi pɨñguk sandap woloñgan Noa gɨt endok nɨñañii tɨpet gɨt no, wɨn Sem, Jafet gɨt Ham, endɨ tamsiat dɨñgwinda gɨnañ loñgɨlɨñ. Tɨmbi ilelok ba klinalok gaut monɨk ba gaut kwet plon londɨkañ wɨn gaut kusei kusei gɨtɨk endɨ Noalok sambalii gɨt dɨñgwinda gɨnañ lo-taleñgɨlɨñ. Wɨn Kunum Yambattɨ Noala nɨ-dɨkñeñguk wolok tuop gaut kuñguñ siat gɨtɨk endɨ tɨpet tɨpettɨ wɨn wapai gɨt tamɨn wɨndɨñdɨ dɨñgwinda gɨnañ loñgɨlɨñ. Lo-taleumbi Molomdɨ dɨñgwindalok yama sipsemguk. Tɨmbi tim sandap 40 wolok tuop tuk gwam walɨ bendɨta ñambi wopum gan lambɨmbi dɨñgwinda youp musulumbi kwet bimbi loñguk. Tɨmbi tuktɨ kwet gɨtɨk maklem bendɨ wopum dañɨlɨmbi dɨñgwindalɨ pañgɨtam plon ñañguk. Tɨmbi tuktɨ bendɨ wopum da sɨnɨk tañguk walɨ kwet sañgan kusip loloñ sɨnɨk wɨn bo gɨtɨk gan ep tapli talembi makle sɨnɨk tambi bɨndambo kemɨka 7 mita ba nek wolok tuop yousɨmbi loñguk. Tuktɨ bendɨ wopum dañɨlɨmbi amatam wakɨt ilelok ba klinalok gaut monɨk ba gaut kwet plon londɨkañ wɨn kwelan kuañ masi woñnat gɨtɨk endɨ tuk nambi kɨm taleñgɨlɨñ. Telak wɨndɨñ plon Molomdɨ kwelan nanin nepenepek kuñguñ siat wɨn gɨtɨk ep walaium kɨm taleumbi Noalok sambalii gɨt gaut gɨtɨk en gɨta dɨŋgwɨnda gɨnaŋ pakɨlɨŋ endɨŋgot nɨm kolaŋgɨlɨŋ. Tɨmbi tuk gwam wopumdɨ gɨŋgɨneŋgan tim sandap 150 wolok tuop kwet taplim pakuk. Tuk gwamdɨ taleŋguk. Tɨmbi Kunum Yambattɨ Noa gɨt gaut kusei kusei gɨtɨk en gɨta dɨŋgwɨnda gɨnaŋ pakɨlɨŋ enda nandɨ-sembi sasale nɨ-mulɨmbi tuk kwet tapliŋguk wolok plon pendɨlɨmbi tuktɨ wɨlɨkem pɨŋguk. Wɨn Kunum Yambattɨ tuk kwet ŋaŋgai pakuk wolok dai gɨt kunumdok tuk penjam wɨn tɨsipmumbi gwilɨ dɨkŋembi nombo nɨm pɨŋguk. Tɨmbi tim sandap 150 wolok tuop tuktɨ yousɨmbi kambak pɨpɨeŋguk. Tɨmbi gwɨlat wolonda yakɨp 6 gɨt sandap 16 taleumbi dɨŋgwɨndalɨ Alalat kwelan kwet jaŋgɨn no wolok plon pɨmbi ikuk. Tɨmbi tuktɨ yousɨmbi pɨpɨeumbi yakɨp 10 wolok kusei kɨmɨkɨmɨlɨnan kwet jaŋgɨn kusiptɨ inda-taleŋgɨlɨŋ. Tɨmbi tim sandap 40 walɨ taleumbi Noalɨ dɨŋgwɨnda pawan dei tomlok wɨn pɨsapi koekoe no nɨ-mulɨmbi pɨlɨlɨp embi ŋaŋambɨt tɨ-ta ŋaumbi kwettɨ kalandaŋguk wolok tuop. Monɨk walɨ nɨm undanem bɨŋgukta tɨmbi tuktɨ ikan wɨlɨkem pɨŋguk bamba nɨm wɨn ka-nandɨuktok Noalɨ mambaip no nɨ-mulɨm ŋaŋguk. Gan tuktɨ kwet tuop gama taplim palɨmbi mambaiptɨ kwet pipap itnandɨlok lonjɨ nɨm kaŋgukta tɨmbi kak undanem bɨŋguk. Bɨumbi Noalɨ ki kot-suapi tɨkeum gɨnaŋ loŋguk. Wɨndɨŋda Noalɨ kambak papa embi sande noŋgan taleumbi mambaip bɨndambo nɨ-mulɨmbi ŋaŋguk. Ŋambi timlala sɨnɨk tɨmbɨmbi mambaiptɨ bɨndambo Noaloŋ undanem bɨŋguk. Wolonda memin plon komba olip sak kaik sɨnɨk sosoŋem bɨŋguk. Wɨndɨŋda tɨmbi Noalɨ tuk ip wɨlɨkem pɨk wɨndɨŋ nandɨŋguk. Tɨmbi endɨ sande no mandɨ pakap mambaip bɨndambo nɨ-mulɨm ŋaŋguk. Ŋakap nain wolonda nombo nɨm undanem bɨŋguk. Tɨmbi Noalok gwɨlalɨ 601 tɨŋɨlɨmbi gwɨlat wolok kusei kɨmɨkɨmɨlɨnan tuktɨ wɨlɨkeumbi kwettɨ kalandaŋguk. Tɨmbi Noalɨ dɨŋgwɨndalok pendɨm munjulɨm ŋaŋa eumbi deium ŋaŋambɨt tɨmbɨmbi kaŋguk wɨn kwet plon tuk nombo nɨm pakuk. Tɨmbi gwɨlat wolonda yakɨp noŋgan gɨt sandap 26 taleumbi kwettɨ kalanda-taleŋguk. Tɨmbi Kunum Yambattɨ Noala nɨŋguk. Dɨk tam gwaŋgwa ba nambɨŋgai yanaŋgɨlɨmbi dɨŋgwɨnda bimbi kwelan put. Tɨmbi dɨk monɨk bɨt toŋgaut ba gaut kusei kusei kwela londɨkaŋ wɨn nepek kuŋgunjiat gɨtɨk dɨkɨta pakaŋ walɨ inda sata tɨmbi kwet tuop sapak ŋanelɨŋdok yanaŋgɨlɨŋ put. Kunum Yambattɨ wɨndɨŋ eumbi, Noalɨ enlok tam gwaŋgwaŋ gɨt nambɨni yanaŋgɨlɨm pɨŋgɨlɨŋ. Tɨmbi monɨk gaut gɨtɨŋ gɨtɨk kwelan kuaŋ walɨ ep kɨmɨklembi sambasɨ tuop tuop kotuapi dɨŋgwɨnda bimbi kwelan pɨŋgɨlɨŋ. Noalɨ Kunum Yambatta siundɨlo tɨ-ŋɨmɨŋguk. Tɨmbi Noalɨ Molomda siundɨlo tɨ-ŋɨmektok palapalat no mambɨ ilɨmbi gaut gɨt monɨk Molomdok dainan jamilan sɨnɨk gɨtɨk walinin dɨwɨn yandɨpbi palapalat wolok plon siundɨlo tɨ-ŋɨmbi ep siu dɨŋgɨlɨŋ. Ep siu dɨum mɨlɨŋlɨ loumbi Molomdɨ wɨn mɨlɨŋ embi nandum busukŋeumbi gɨnanŋɨn gɨnaŋ ŋɨndɨŋ eŋguk. Amalɨ tip plon nanɨŋan endok gɨnaŋ nanandɨnjɨlɨ kolandokgot pasemlak, gan wandiŋan embi nak enda tɨmbi kwet gɨtɨk yala nombo nɨm tɨ-semetat. Ba nepenepek kuŋgunjiat gɨtɨk ep yandɨp taleŋgut wɨndɨŋ nombo nɨm tɨmbetat. Tɨmbi kwettɨ pata ŋaukak tuop, nanaŋ tɨpi tɨpi gɨt metna metnalok nain, sasale gɨt kundut maim nain gët gwi nain wakët tim sandap walë indambi tele-tele nëm nat papat nganekalëng. Kulum Yambattë Noang gët etop tëngguk. Tëmbi Kulum Yambattë Noang gët endok nëngangi ep gwëlam tësembi engguk: Sindë komblinsii ep tëmbë indambi inda sakta tëmbi kwet tuop tokngenekalëng. Nak nepek-nepek kungkung siat gëtëk sindok kësinan yepëtelembi sindë ep nanalok yepësamlet. Wala tëmbi bët gaut kwet pëlon kuang ba monëk kunum pëlon pëlëlëp embi kuang wakët gaut kwet pëlon londëkang ba tuk gënang kuang, endë gëtëktë samba mësënekalëng. Nak yayang gëtëk nanalok samgut. Wëndënggot man ngën nepek-nepek gëtëk wën sindok nanangsilok këmët samlet. Gan nepek nonggan wën gaum wekayat wën sindë nëm nënekalëng. Wën kusei ngëndëngda: wekattë wën kungkunglok kusei. Nin endë sindok wekatsi tëmbë lamnekak, en nak mët kautat. Wën ama ba gaut, nin ama no wëlë këmbekak, en nak tambon ombe semetat. Wën nak Kulum Yambattë ama natnalok walanna sënëk tëmba indangguk. Wala tëmbi no endë ama wëlë këmbekakta, ama nolë en bo wëlë këmbekak. Gan sinilok kandangda, komblinsiilë indambi, inda sakta tëmbi kwet tuop sapakngembi tokngenekalëng. Tëmbi Kulum Yambattë Noang gët endok nëngangila ngëndëng engguk: Nandang, man ngën nak sënggëta etop tëlet. Wën sënë wakët sëndok komblinsii ba monëk wakët gaut ilelok ba këlinalok, wën nepek-nepek kungkung siat gëtëk sënggëta dëngwindang gënang papi pënggëlëngdë kwelan kuang, nak sëndëng gëtëk sep kiupi sënggëta etop tëlet. Nak sënggëta etop tëmbi ngëndëng san kwambëng dëlet: Tuk gwamdë nepek-nepek kungkung siat gëtëk nombo no nëm ep tëmbë telewëk. Ba kwet gëtëk nombo no nëm tëmbë kolokwak. Tëmbi Kulum Yambattë yousëmbi engguk: Nak etop ngën sënë wakët nepek-nepek kungkung siat gëtëk enggëta tëlet, wala ama sambat gëtëk inda ta lonekalëng endok bo papat kwambëngën palekak. Tëmbi nokok gwemna mulukwa pëlon këmëkut, wala kwelan kuang gëta etop tëlet wën tëmbë kaik taumbi nandë tomnekalëng. Nak kwapme-kwapme mulukwa ep tëmbam kulum masipmëumbi, gwemdë indalak wolonda, nak sënë wakët nepek-nepek kungkung siat gëtëk sënggëta etop tëlet wën nandë suletat. Wën sindëng gëtëk sep tëmbë teleuktok tuk gwam wandin nolë nombo no nëm indaukak. Nëm sënëk. Nak kwapme-kwapme gwem mulukwa pëlon indaumbi kautat wolonda nak Kulum Yambat nepek-nepek kungkung siat kwelan kuang gëtëk sënggëta etop papat kwambëng tët wën nandë tometat. Tëmbi Kulum Yambattë bëndambo Noala ngëndëng nëngguk: Nak kwelan kuang gëtëk sënggëta etop tët wën gwem walë sep tëmbë kaik taumbi nandë tomnekalëng.